Kan lam bak la. Kan le kan lam bak la. Sial kan kan order siya na. Na duan kha. Oi, dak ko kan lam bak la duan kha. Chung kan sia tha. Oi, chung sia tha kan. Alaya nang dir lai sut eh. Ti khan nang ti thak. Nang num kha. Lak pa lam sa lek ti khan. Ti khan.